tātou i te fārerei faʻahou raʻa i teie mahana, ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te haere faʻahou raʻa mai i roto i teie haʻapurororaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua. Nō reira, ʻoutou te ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa te mahana hitu, e ʻoutou atoʻa ʻo te ʻāpeʻe te tahi mau taime atoʻa, ʻaore rā nō te taime mātāmua i teie faʻanahoraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. Mai tō te mau motu atoʻa, te mau motu Nuʻuhiva mā, Tuamotu, Tuhaʻa Pae, Raro Mataʻi, Niʻa Mataʻi, terā mai te tāpaʻo aroha tō mātou e faʻatae atu ia ʻoutou. Mai te peu e manaʻo atoʻa ʻoutou, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i te nūmera 40 45 59 60. ʻUa ineine ïa tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi ʻo Mauna i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E ʻoutou te ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reni natirara tā tātou e mātau, Facebook, YouTube, Instagram, nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. Mai te peu tei rāpae ʻau o te Pōrīnetia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. Te vāhi i te reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, nā roto i tōna te Vārua Maitaʻi, i te tautururaʻa mai ʻoutou i te māramaramaraʻa i te parau e vauvauhia atu ia ʻoutou nā te mau tāvini o te Atua. E teie mahana, hōʻē ïa tō tātou tāvini te Atua, nāna e pāhono mai i te mau uiraʻa e uihia atu e au, ʻoia ïa tō tātou ʻorometua noho nā te motu nō Tikehau roa mai. ʻOrometua, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na tuahine Adeline, māuruuru i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, te mahana ʻāpī tāna i hōroʻa faʻahou mai nō tātou. Haʻamaitaʻihia te iʻoa o tō tātou Atua, nā roto i te rāveʻa tāna i hōroʻa mai, nehenehe te parau a te Atua e paraparauhia, e faʻaitoito ai tō tātou ʻāʻau, i teie mahana ʻāpī tā tātou e rātere atu nei. ʻIa ora na atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, tē haʻapaʻo mai ra i tā tātou tuhaʻa pitopito nō te poʻipoʻi, haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua iāna e tōna ʻutuāfare. Maitaʻi atoʻa te feiā e ʻāpeʻe mai nei tā tātou tuatāpaparaʻa nō te mahana ʻāpī. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻO here mā, tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie tuata, ʻoia ïa hiʻoraʻa hōhoʻa taipe. Nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. Hou rā tātou e haʻamata atu ai i te tuatāpapa i te tumu parau o te hepetoma, e te upoʻo parau o teie mahana, e tāpuru tātou i tō tātou ʻorometua, nāna e pōʻi tātou i roto i te pure. Māuruuru metua. Māuruuru, pure tātou. E Iehova, tō mātou Metua, tō mātou Atua i te raʻi teitei. Māuruuru nō te taime tā ʻoe e hōroʻa ia mātou, nehenehe mātou e tuatāpapa ʻāmui i tā ʻoe parau. ʻIa riro tā ʻoe parau e māʻa vārua e faʻaitoito i tō mātou ʻāʻau e tō mātou tiʻaturiraʻa. Hōroʻa atoʻa mai rā ʻoe i te paʻari, te māramarama nō mātou. Hau atu ai te reira i te faʻaturaraʻa i tā ʻoe parau tā mātou e hōhora atu. ʻIa nehenehe mātou e tāpeʻa mai te mau mea maitaʻi, tē riro i te haʻapiʻi ia mātou, tē riro i te aʻo ia mātou, e te faʻaʻite ia mātou i te ʻēʻa, te parau mau, e te ora e tāpae ia ʻoe ra. Tā mātou ïa pure i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. ʻUa ʻite mai tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te tumu parau, te mau nūnaʻa, te tuhaʻa piti. ʻOrometua, nehenehe ānei ʻoe hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo rarahi nō teie tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻoia mau, ʻua tātuhaʻahia tā tātou tumu parau e piti tāpati, tāpati i topa roa aʻe nei, e te tāpati i maʻiri aʻe nei, tē parau mai ia tātou i te parau nō te nūnaʻa, e aha te hiʻoraʻa a te Atua i roto i te nūnaʻa, mea nāhea te Atua ʻia parau i te parau o te nūnaʻa, nō te mea e reo tōna, e parau tōna, e hīroʻa tōna, e peu tāna, e tāpati i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaʻite mai ïa te parau a te Atua ia tātou, i roto i te parau o te hōʻē nūnaʻa, ʻia haere anaʻe mai te Atua, tei te Atua te parau hopeʻa. Nāna e faʻatere ra i te mau mea atoʻa, mai tā Tāvita e parau ra i te pāpaʻi Taramo 46 ē, ʻia faʻateiteihia Iehova i ō te mau fenua atoʻa, ʻia faʻateiteihia ʻōna i ō te mau ʻētene ra. E ʻua ʻite tātou, e piti nau vāhi rarahi tā tātou i tuatāpapa mai i te tāpati i topa aʻe nei, e niʻa ia te parau nō te moemoeā tā Neputaneta i taʻoto, e te ʻōrama tā Taniera i ʻite nō nā puaʻa e maha. Teie nei Taniera i te pene 2, te parau ia nō te hōhoʻa ia te reira o te faʻaauraʻa o tō tātou ao, i niʻa iho i teie tiʻi tei taʻotohia e Neputaneta. Terā rā, ʻua vaiiho te Atua nā tōna tāvini e tātara i te reira, e nō te faʻaʻite ia i te ariʻi ē, e ʻere ʻo ʻoe anaʻe, tē vai ra te tiʻa mai muri mai iā ʻoe, e muri mai te reira e tiʻa faʻahou mai ē. E ʻua haʻapāpū mai, parau atoʻa hoʻi tātou ē, i teie hora tā tātou i tiʻa nei, tei niʻa iho ia tātou i te taupoʻe ʻāvae. E nō te mea hoʻi ē, ʻua arataʻi mai na te Atua i te ʻāʻamu o tō tātou ao, mea niʻa mai ai te upoʻo i teie mahana tei niʻa i te taupoʻe ʻāvae. Tē parau ra Taniera ia Neputaneta, i teie mahana tē ʻite ra ʻoe i terā ʻōfaʻi, ʻaita e rima i te mauraʻa iāna. Te reira haereraʻa mai ē, ʻua tāʻiri atu ra i taua tiʻi ra, i te vāhi tāna e tāʻiri, tei niʻa ia i te taupoʻe ʻāvae. E te anotau tā tātou e ora nei, tei niʻa ia tātou i te taupoʻe ʻāvae i teie mahana. E ʻia au i te taʻoto a Neputaneta, tē ʻite ra ʻōna i te ʻauro, te ʻārio, te veo, te ʻāuri e te ʻaraea, parau ia tātou ē, te mau maitaʻi te reira, te mau taoʻa te reira e vai ra i roto i terā pātereia, terā pātereia, terā pātereia. Mai ia Papuronia, haʻamau mai te Peretia, Hereni, haere mai nei ʻo Roma Etene, e riro mai nei nā pātereia hōʻē ʻahuru. E i roto i te reira, tē ʻite ra ia tātou, ʻia au i te faʻaʻiteraʻa a te perofeta Taniera, tāna faʻaʻiteraʻa i te ariʻi ia Neputaneta, tē vai ra te ʻauro, tē vai ra te ʻārio, tē vai ra te veo, tē vai ra te ʻāuri, tē vai ra te ʻaraea. ʻIa haere mai ra tātou i roto i te pene 7, e ʻōrama ia teie, e ʻere faʻahou i te moemoeā, e ʻōrama rā teie nā Taniera, e ʻere faʻahou nā Neputaneta, e tē faʻaʻite ra te Atua ia Taniera i te parau nō te pūai o taua mau pātereia ra. Nō Papuronia, te tahi hiʻoraʻa, te taoʻa e vai ra i roto iāna e ʻauro. Tōna ra pūai, e au ia i tō te riona. E ʻua ʻite ia tātou ē, ʻua haere mai e muri iho mai te tāpā, haere mai te nemera, haere mai e te puaʻa mehameha e muri iho mai. Tē ʻite ra ia tātou ē, te mau faʻaauraʻa, ʻia au i te hiʻoraʻa a te Atua, tē tomo mai nei te Atua i roto i te ʻāʻamu o te mau nūnaʻa atoʻa, e tē faʻaʻite mai nei ʻoia ē, tei iāna te parau hopeʻa. E te nūnaʻa e vaiiho iāna i roto i te ʻapurima o te Atua, e nūnaʻa maitaʻi ia, e ʻitehia tōna ananahi ra, e parau faʻahouhia tōna parau i roto i te tau mure ʻore. Nō reira, te reira i mau manaʻo rarahi tā tātou i ʻite mai i te hepetoma i topa aʻe nei, e hau atu ā, tō te Atua haʻamauraʻa i tāna ʻĒtārētia, e tō te ʻenemi ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia au i te parau o te puta ʻĀpotarupo pene 12, terā anotau pōiri, i reira te mau parau mau i te tahunaraʻahia, i reira te parau mau i te faʻahuruʻēraʻahia, tauihia te tāpati, tauihia te pāpetitoraʻa, tauihia te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa tā te Pīpīria i haʻamau, nō te maitaʻiraʻa o te mau tamariʻi a te Atua i roto i tō tātou ao, ʻua haere mai te ʻenemi, nā roto mai ia Roma ʻemepera, riro mai nei ʻo Roma pōpe, Roma Teretetiano, te faʻahuruʻēraʻa i te mau faʻanahoraʻa, e nō te mea hoʻi ē tē vai ra hōʻē pupu taʻata, ʻaita ʻoia e māʻiti i te auraro i te mau faʻanahoraʻa nō roto mai te teni, nō roto mai taua puaʻa ra o tē nā raro mai te moana, tupu aʻe nei te riri o te teni, maoti rā, ʻo te haʻamouraʻa, e te taparahiraʻa i te feiā o te auraro i tā te Atua parau, i terā mahana, e te reira e haʻapāpū atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana, ʻia tiʻa tātou i niʻa i te parau a te Atua, e riro atoʻa te reira ʻohipa i te tupu, mai tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mātaio pene 24 ē, e ririhia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa, faʻaʻinohia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa, te mau pāpū ra, e tae noa atu i te hopeʻa, ʻoia ia te ora. Terā ia te tahi mau vāhi tei hiʻohia mai nō teie hepetoma i topa aʻe nei, te nūnaʻa e vaiiho iāna i roto i te rima o te Atua, tīpaeraʻa maitaʻi tō te reira nūnaʻa. E te nūnaʻa e hinaʻaro e haʻapiʻihia ʻoia e te Atua, te hōʻē nūnaʻa te reira e pārahi i niʻa i te miti ʻanaʻana, ʻia tae i te mahana a Ietu e hoʻi mai ai. Terā ia te tahi mau manaʻo tē nehenehe e parau atu i teie hora, māuruuru tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie haʻamāramaramaraʻa mai tā ʻoe i te review o te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Hoa here mā, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia, ʻia māramarama te mau tūtia. E tā tātou ʻīrava tumu, tei roto ia i te ʻĀpotarupo, te pene 5, i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: ʻUa hīmene iho rātou i te hīmene ʻāpī, i te nāʻōraʻa ē, e au ʻoe ʻia rave i te puta, e ʻia vāhi i te mau tāpaʻo tāʻati ra. I taparahihia hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe iā mātou ei taʻata nō te Atua, i tō ʻoe iho na toto, nō roto i te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa. ʻOrometua, i roto i te ʻīrava tumu nā tātou i teie hepetoma, e aha te au ʻia māramaramahia, ʻia au i te tumu parau o te hepetoma, ʻia māramarama te mau tūtia. E hia huru hōhoʻa tūtia e vai ra, ʻia au i te arataʻiraʻa Pīpīria, māuruuru. Māuruuru maitaʻi. E parau mau, tā tātou ʻīrava tāmau i te poʻipoʻi, tei roto ia i te puta ʻApotarupo i te pene pae, e te ʻīrava iva. E uiui ra tātou ʻo vai teie taime ra i roto i tā tātou ʻīrava. ʻO Ioane te pāpaʻi ra i te parau i te motu nō Pātamo. E ʻōrama teie tāna e ʻite ra, nō Ietu. ʻO vai terā e parau ra e, ua hīmene iho ra rātou, ʻo vai terā e hīmene ra. Maoti rā, terā ia nā mea ora e maha. Tātāmai pūʻoiraʻa teie nō roto mai te ʻApotarupo i te pene maha. ʻApotarupo i te pene piti, ʻApotarupo i te pene toru. Te parau terā nō te ʻĒtārētia a te Atua, mai te taime e haʻamauhia ai ʻoia e Ietu, e tae noa atu i te hopeʻa. Nā ʻĒtārētia e hitu. ʻIa tae mai tātou i roto i te pene maha, te tereraʻa o te haʻamoriraʻa i te raʻi. Te ʻiteraʻa i te Atua poiete. E te ʻohipa tāna i rave, te faʻaauhia ra i terā nā mea ora e maha, i te parau nō te riona, te parau nō te tāfa, te parau nō te mata taʻata, e te ʻaeto mahuta. Muri iho mai, te faʻahiti atoʻa ra te parau nō te tahi pupu taʻata, te parauhia te mau taʻata e, mau taʻata paʻari, ʻaore rā te mau peretipūtero. Teie ia mau taʻata parauhia rātou e 24. 24 peretipūtero, ʻaore rā 24 mau tahuʻa. ʻO vai mā rātou e nō hea mai rātou, maoti rā, nō roto mai ia rātou i te tau o te ariʻi Toromona. Terā taime i patuhia ai te hiero, rātou tō reira o te tāvini na, e roto i te mau parau tuatāpaparaʻa, te haʻapāpūhia ra i te mahana Ietu i tiʻa mai, mai te pohe mai, ua ʻāpeʻe atoʻa rātou ia Ietu i niʻa i te raʻi. Teie nei ʻo rātou teie taime i tā tātou parau nō teie poʻipoʻi, tā rātou teie hīmene nei, rātou teie haʻamāuruuru nei, rātou tē ʻite ra i roto ia Ietu, parauraʻa e, ʻaita atu e taʻata mai iā ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe e Ietu. ʻO ʻoe anaʻe nō te mea, te ʻohipa tā ʻoe i rave i te haereraʻa mai i te ao nei, mea taʻa ʻē roa. Teie nei, i roto i tā tātou ʻīrava i te poʻipoʻi, faʻahaʻamanaʻoraʻa noa atu tātou e, te mau parau i parauhia ra i tā tātou ʻīrava, e parau teie nō Ietu, e haʻamāuruururaʻa, e i roto atoʻa i teie parau tē ʻite ra tātou te faʻatoronaraʻahia Ietu. Muri mai tōna revaraʻa i te raʻi. Faʻatoronaraʻa teie e ʻitehia ra. Teie nei ia au i tā ʻoe uiraʻa e ui mai ra i teie taime, e hia paʻi huru hōhoʻa pupuraʻa tūtia, ʻaore rā tūtia ānei, i roto i te faufaʻa tahito, e rave rahi te mau tūtia. Tē vai ra te tūtia, parauhia te tūtia tāauahi, terā tōna auraʻa, ʻia tāniranaʻahia terā ʻanimara, nō te tūtia, e ʻite ʻōna e faʻatāauahihia, e ʻite tātou i terā mau hōhoʻa raveraʻa tūtia, i roto i te puta Revitito. Roto i te puta Revitito, i reira tātou i ʻite ai i te pene hōʻē e tae atu i te pene pae, te tereraʻa o te mau pupuraʻa tūtia. Tē vai ra te parau nō te tūtia tāauahi, tē vai ra te tūtia o te toʻahua, tē vai ra te tūtia nō te mau māʻa, e tē vai ra te tūtia nō te mau manu, ua rau te mau hōhoʻa tūtia e vai nei i roto i te tau o ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite rā tātou ē, pauroa te reira mau tūtia i ravehia i roto i te anotau iā ʻĪteraʻera, e mau hōhoʻa anaʻe, ʻaore rā e parau tātou, e taipe te reira, nō te mea mau, tā Ietu e haere mai ʻia rave i roto i tō tātou ao, tei haʻaputuhia te mau puʻe ture i roto i te puta tā Mōtē i pāpaʻi, nō te parauhia te puta teremoniare, te puta arataʻiraʻa, nō te pupuraʻa tūtia, ʻaore rā te roraʻa i roto i te tētene. Teie nei ʻia tae mai ra Ietu, te parau ra tā tātou ʻīrava i roto i te Ioane i te pene hōʻē ʻīrava 29 ē, terā e haere mai ra, ʻo Ietu ia terā e haere mai ra iā Ioane Pāpetito ra, tē nā ʻō ra Ioane ē, teie te ʻārenio a te Atua, tē hōpoi i te hara atoʻa o te ao. Nō reira, nō te pāhono i te manaʻo tā ʻoe e ani mai nei, e hia rahiraʻa tūtia e vai nei, e rave rahi te mau hōhoʻa tūtia, tē vai ra te tūtia e pūpūhia na i te poʻipoʻi, tē vai ra te tūtia e pūpūhia na i te avatea, tē vai ra te tūtia e pūpūhia na i te ahiahi, e tē vai ra te tūtia e pūpūhia hōʻē taime i te matahiti. Teie nei pauroa te reira mau tūtia e faʻaauraʻa anaʻe tō rātou. Terā ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai tā ʻoe i te rau o te tūtia i vai i te faufaʻa tahito. Hoa here mā, tā tātou upoʻo parau, tā tātou e tuatāpapa mai i teie mahana, ʻoia ia, te mau tūtia faufaʻa ʻore. Mea nāhea te mau tūtia i te faufaʻa ʻoreraʻa i mua i te aro o te Atua? E tā tātou tuatāpaparaʻa, tō roto i te Isaia, pene hōʻē, mai te ʻīrava piti tae atu i te ʻīrava 15. E terā tātou e taiʻo atu i te taʻatoʻaraʻa. Taiʻo noa mai tātou i te vāhi faufaʻa roa atu. Nō te mea mea faufaʻa anaʻe te parau a te Atua. Isaia pene hōʻē ʻīrava piti, tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo mai e te mau raʻi ē, e fāriu mai tō tariʻa e te fenua ē, ʻo Iehova teie e parau nei. ʻIa haere anaʻe mai tātou i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō mai ra Iehova, e aha tāʻu faufaʻa i tā ʻoutou mau tūtia e rave rahi? ʻUa fiu vau i te tūtia tāhuhia māmoe oni, e te toʻahua o te mau puaʻa faʻaʻamuhia ra, e te toto puaʻatoro, e tō te mau ʻarenio, e tō te mau puaʻaniho ra. ʻAore ia ʻo vau e au atu. ʻOrometua. Nō te aha te Atua i parau mai ai i te reira? Nō te aha te Atua i faʻaʻite ai tōna manaʻo fāriʻi ʻore i tā rātou mau tūtia? Inaha, ʻua haʻapaʻo hoʻi rātou i te faʻanahoraʻa nō te pupuraʻa tūtia ʻo tē faʻahitihia i roto i te puta Revitito. E aha rā te fifi? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline. I ʻō nei tātou e māramarama maitaʻi ai, teie Atua tā tātou e tiʻaturi nei, tā tātou e pure nei, tā tātou e haʻamori nei, tā tātou e ʻārue nei, ʻaita e mea moʻe i mua i tōna mata. ʻAita hōʻē mea e nehenehe e tātou e huna i te reira i mua iāna. ʻAita hōʻē ʻohipa, hōʻē ʻohipa iti i mua ia tātou e nehenehe tātou e parau ē, ʻua moʻe te reira i te mata o te Atua. Nā vai haʻapāpū ra ia tātou? Parau mau, ʻua rave paha teie nūnaʻa ʻĪteraʻera mai tei faʻauehia mai, terā paʻi ia tā tātou e parau ra ē, faʻanahoraʻa rāpae noa. E, te rāpaeraʻa noa tei haʻapaʻohia. Te tumu ra, ʻaore rā te vārua e tūraʻi ra ʻia rave i te reira e vārua ʻē ia. Nā vai haʻapāpū ia tātou? Nō te mea i te mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei ra ʻuaʻe ra, i te parauraʻa ē, ʻua fiu te Atua i te ʻīrava 11, tē tātara ra te ʻīrava 15 ia tātou i te reira. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 15, ʻia hohora mai tō ʻoutou rima, e pūrou vau i tāʻu mata, ia ʻoutou. E ʻia pinepine noa tā ʻoutou pure, e ʻore au e faʻaroʻo atu. ʻUa ʻī hoʻi tō ʻoutou rima i te toto. Tē ʻite ra tāua i ʻō nei ē, te fifi, e ʻere te raveraʻa, te ʻāʻau ra, parau tāua ē, te huru o te vārua, e ravehia ra teie mau ʻōroʻa. I roto i teie vairaʻa parau, tē ʻite ra tātou ē, ʻua pūai aʻe te rave peu, e i roto i tā rātou huru raveraʻa i pupuraʻa tūtia, tē vai ra tō rātou ʻino, tē vai ra tā rātou mau peu, hāmani ʻino i te taʻata, toto ai te taʻata. E nā te reira mau peu, tā rātou e rave nei, ʻaita te Atua e fāriʻi i tā rātou tereraʻa, pupuraʻa tūtia. Nō te aha, nō te mea, ʻua roaʻa noa hia i te rave peu noa. Terā noa ia tāʻu manaʻo e nehenehe e parau atu nō teie taime. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere ā tātou i mua, e roto noa i te Isaia pene hōʻē, ʻorometua mai tā ʻoe e haʻamata mai ra, i te ʻīrava 13, 14, e 15 tā ʻoe e taiʻo mai. E aha te parau nō te haʻamoriraʻa a te nūnaʻa ʻua faʻahiti atoʻa ra hoʻi i te reira, i haʻafaufaʻa ʻore ai te Atua i tā rātou mau tūtia, e i faʻaʻite mai ʻoia ia rātou. E aha te tumu te Atua i faʻaʻite mai ia rātou te huru o tā rātou pupuraʻa tūtia? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru. Teie nei mai tāʻu i faʻahiti atu nei ra ʻuaʻe ra. Te ʻāʻau, ʻaita te ʻāʻau tō roto i tā rātou raveraʻa pupuraʻa tūtia. Tē rave nei rātou, mai tā Ietu i parau hōʻē taime i te nūnaʻa Fārisea, i te mau Fārisea i tōna tau ē. Tē ʻite nei, ʻua tano iho ā te parau a Isaia ē, tē haʻamori mai nei ʻoutou iaʻu i tō ʻoutou utu, ʻāreʻa tō ʻoutou ʻāʻau ra, tei te ātea ʻē. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Isaia pene hōʻē, tē ʻite ra tātou te tāivaraʻa, te nūnaʻa o te Atua, e te rave peu noa ra i te faʻanahoraʻa. Terā tōna auraʻa, te tino taʻatoʻa tei roto i te ʻohipa a te Atua, te ʻāʻau ra, ʻāʻau ʻē ia, ʻāʻau ʻino, ʻāʻau hāmani ʻino, ʻāʻau taoʻa ʻore, ʻāʻau rave peu. E te reira te mea e fifi ra, nō te mea ʻaita e tūʻati faʻahou ra te ʻāʻau, e te ʻohipa e ravehia ra. ʻUa fifi, e teie tā rātou e manaʻo nei ē, eʻita paʻi te Atua e ʻite mai. Eʻita paʻi te Atua e haʻapaʻo mai i te reira. Nō te mea taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava vaʻu, i te ʻīrava iva, tē nā ʻō ra, toe iho nei te tamahine a Siona, mai te fare ʻauta i roto i te ʻōvine. Mai te fare iti aʻe i roto i te ʻōtutama. E mai te ʻoire i pau i te tamaʻi. ʻAuaʻa Iehova Sabaota tei vaiiho i te tahi toeʻa iti, e ʻore māhia, ʻua riro ia tātou mai iā Sotoma, e ʻua au ia tātou mai iā Gomora. ʻĪrava 10, e faʻaroʻo mai te parau a Iehova, e te hui ariʻi o Sotoma, e fāriu mai tō ʻoutou tariʻa i te ture a tō tātou Atua, e te mau taʻata o Gomora ē. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua tae roa te nūnaʻa o te Atua i roto i te hōʻē faito ē, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou i tōna rima ʻatau e tōna rima ʻaui. Terā tōna auraʻa, ʻua tae hōʻē taime, ʻua vai ano noa te ʻāʻau i te pae vārua, nehenehe noa i terā paeraʻa, terā rā te rotoraʻa, ʻaita roa atu ia te fatu o teie ʻōroʻa, te tumu o teie ʻōroʻa e ravehia ra, e tiʻa ra i teie taime. E te reira atoʻa te mea tā tātou ia i haʻapaʻo mai i teie mahana. ʻIa ʻore tātou ʻia topa atoʻa i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, ʻo te parau atoʻa mai te Atua iā tātou i teie mahana ē, ʻua fiu atoʻa vau i tā ʻoutou mau tūtia tāauahi, nō te mea ʻia hiʻo anaʻe maitaʻi anaʻe tātou te tereraʻa o te pūpūraʻa tūtia, nō te parau te reira nō te faʻaʻoreraʻa hara, parau nō te faʻaʻiteraʻa hara, parau nō te tātarahapa. Teie nei te tahi mau taime e hōroʻa noa i te tahi ʻōroʻa, ʻia tae anaʻe i te tāpati ʻōroʻa, tē rave nei tātou i te ʻōroʻa, e te tahi pae, tē rave nei i te ʻōroʻa mā te ʻore haere faʻahou i te tahi e te tahi. Tō rātou manaʻo, ʻua ravaʻi noa terā. E i ʻō nei, tē parau mai nei te Atua ē, ʻua fiu roa vau i te reira hōhoʻa raveraʻa. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te rave peu, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia rave-noa-hia, e ʻaita tātou e hiroʻa ra i te mea e ravehia ra, e te tano ra, e ʻaore rā ʻaita. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie manaʻo, haʻamāramarama pāpūraʻa mai. E haere tātou i te Isaia 56, ʻīrava 6 e te 7, e taiʻo atu ai te reira. E te mau tamariʻi o te taʻata ʻē, ʻo tei ʻati iā Iehova ra, e haʻamori iāna, e ʻia hinaʻaro hoʻi i te iʻoa o Iehova, e ʻia riro ei tāvini nōna, te feiā atoʻa i haʻapaʻo i te tāpati, e ʻaore i haʻaviʻiviʻi atu, e ʻo tei haʻapaʻo tāmau maitaʻi i tāʻu ra faufaʻa. ʻO rātou tāʻu e arataʻi i roto i tāʻu mouʻa moʻa ra. E faʻaʻoaʻoa vau iā rātou i roto i tāʻu fare pureraʻa. E fāriʻihia tā rātou mau tūtia tāauahi, e tā rātou mau tūtia i niʻa i te fata. E parauhia hoʻi tāʻu fare ʻo te fare pureraʻa nō te taʻata atoʻa. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te Isaia pene 1 ʻīrava 13 i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra paʻi: ʻĀtīrā na te tūtia faufaʻa ʻore, e te mea noʻanoʻa ra, ʻo tāʻu ia mea faufau, i te marama ʻāpī ra, te tāpati ra, te ʻāmuiraʻa i parauhia ra, te mahana hauhau ra, e mea ʻino ia, e ʻore e tiʻa iāʻu ʻia faʻaʻoromaʻi atu. Tō ʻoutou mau marama ʻāpī ra, e te mau ʻōroʻa haʻapaʻohia ra, e mea riʻariʻa ia nāʻu, e ʻo te teiaha ia i niʻa iāʻu, e ʻua fiu vau i te hopoiraʻa. ʻIa hohora mai i tō ʻoutou rima, e pūrou vau i taʻu mata iā ʻoutou. E ʻia pinepine noa tā ʻoutou pure, e ʻore au e faʻaroʻo atu, ʻua ʻī hoʻi tō ʻoutou rima i te toto. E piti teie hōhoʻa huru pūpūraʻa tūtia. ʻOrometua, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i teie nei nau tūtia e piti? ʻO te tūtia anei te hape, ʻaore rā ʻo te huru raveraʻa? ʻUa faʻaʻite mai ʻoe ʻārauaʻe ra i te mau tumu, terā rā haʻapāpū mai ʻoe terā taʻa-ʻē-raʻa, nō te mea tē parau ra i te Isaia 56, e te mau tamariʻi o te taʻata ʻē. E mau taʻata ʻē teie. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, hiʻo na tātou i roto i teie nā parau e piti, i roto i te Isaia i te pene 1, tē ʻite ra tātou te parau nō te nūnaʻa o te Atua. ʻEre? Te nūnaʻa o te Atua i roto i tāna haʻamoriraʻa, i roto i tāna huru raveraʻa i tōna oraraʻa pae vārua. Mea nāhea ʻōna ʻia faʻahoro i tōna oraraʻa pae vārua. ʻIa mātaʻitaʻi mai te Atua iāna i roto i tāna ʻōroʻa pureraʻa, i roto i tāna pūpūraʻa tūtia, i roto i tōna oraraʻa faʻaroʻo. Mea rave maitaʻi. Pūpū i te tūtia i te poʻipoʻi, pūpū i te tūtia i te avatea, pūpū i te tūtia i te ahiahi. Te fifi rā e vai ra, tē ʻitehia ra i roto i tō rātou ʻāʻau, te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa i te feiā veve. Te faʻatupuraʻa i te parau te hāmani-ʻino-raʻa, e te fāriʻi-ʻore-raʻa e tātarahapa. Terā te mau mea pūai tā te Atua e ʻite ra i roto i tō rātou ʻāʻau, tē vai ra te hāmani ʻino i te feiā riʻiriʻi, tē vai ra te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa i te taʻata, e te tātarahapa-ʻore-raʻa, te ʻite-ʻore-raʻa i tō rātou hape. Nō te reira te ʻīrava 15 i roto i te Isaia pene 1 e parau ai ē, tō ʻoutou rima, ʻua ʻī tō ʻoutou rima i te toto. Tātou nā ʻō ra, pūpū noa mai ai ʻoutou i te tūtia, haʻapaʻo noa mai ai ʻoutou i te tāpati, haʻapaʻo noa mai ai ʻoutou i te mau ʻōroʻa rarahi. Tō ʻoutou rā ʻāʻau, e ʻāʻau taparahi taʻata tō ʻoutou, e ʻāʻau hāmani ʻino tō ʻoutou, e ʻāʻau ʻino tō ʻoutou. E te reira, ʻia hiʻo mai te Atua i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻo te hōʻē oraraʻa peu noa. E nō te reira ʻua tae te Atua hōʻē taime, tē ʻite ra tātou ē, ʻua fiu te Atua i terā nātura. ʻEiaha te tūtia, tō te parau mau, ʻaita te Atua e fiu i te tūtia. Te ʻāʻau ra e taʻetaʻehia mai ra, te vārua e taʻetaʻehia mai ra i roto i terā huru oraraʻa, te reira te mea tā te Atua e au ʻore nei. Teie nei, e haere mai ra tātou i roto i te Isaia pene 56, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te huru o te mau taʻata e ora i roto i te haʻamoriraʻa. Tē vai ra te parau i roto i tā tātou ʻīrava, i te ʻīrava 6, parauhia te mau taʻata ʻē, e ʻere ïa te parau nō te ʻāti Iuta. E parau ïa teie, nō te mau taʻata i rāpae i te hau ʻāti Iuta. E te parau ra te Pīpīria ia tātou ē, te mau tamariʻi o te taʻata ʻē, ʻo tē hinaʻaro i te ʻati ia Iehova. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te taʻata rāpae, faʻaō atoʻa hia mai ʻōna i roto i teie parau. Terā ïa tōna auraʻa, te taʻata e tāʻamu ʻōna iāna i niʻa iho i te Atua, hōʻē ïa taʻata te reira, e fāriʻi maitaʻihia mai, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, terā taʻata e ʻati ia Iehova, e hinaʻaro ïa ʻōna i te iʻoa o Iehova, e haʻamori ʻōna ia Iehova, e tāvini ʻōna ia Iehova, e haʻapaʻo ʻōna i te tāpati, e ʻore ʻōna e haʻaviʻiviʻi, i roto i te reira huru oraraʻa tōna, tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, nāʻu ʻoia e arataʻi, i roto i tāʻu mouʻa moʻa. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te hōʻē haʻamoriraʻa teie, tei roto i te ʻāʻau parau mau. Fāriʻi nei te Atua i te hōʻē haʻamoriraʻa, ʻua tū te ʻāʻau i roto. Nō te mea, i roto i tā tātou mea mātāmua, hōʻē haʻamoriraʻa, ʻua ʻānoʻihia i te ʻāʻau haʻavarevare. Teie i roto i te Isaia pene 56, te hōʻē ïa haʻamoriraʻa, tei roto i te ʻāʻau parau mau. Nō te aha, nō te mea, tē tūʻati ra. E hinaʻaro na ʻoe i te Atua, e ʻia haʻamori ʻoe iāna, ʻia riro ʻoe tāvini nōna, ʻeita roa ïa ʻoe tōtōā i te tahi, ʻeita atoʻa roa ïa ʻoe hāmani ʻino i te tahi, e ʻore atoʻa roa ïa ʻoe ʻia taʻahi i te tahi i roto i te ʻāpoʻo. E te manaʻo nei te ʻĪteraʻera i terā tau ē, mai ia tātou atoʻa i teie mahana. Te raveraʻa i te pureraʻa i oti, ʻua ravaʻi te reira, nō te paʻepaʻe i tō ʻoe oraraʻa pae vārua, ʻaore rā, faʻatāmāʻaraʻa i tō ʻoe faʻaroʻo. Teie nei te ʻohipa tā ʻoe e rave i muri iho ra, ʻohipa ʻē ïa te reira. Hinaʻaro ʻoe tōtōā, hinaʻaro ʻoe haʻamea tāviri i te tahi. Hinaʻaro ʻoe e pari haʻavare i tētahi, huri terā taʻata i roto i te ʻāpoʻo, tē manaʻo ra ʻoe, ʻaita te reira huru tō ʻoe, e ʻāpiti ra i tā ʻoe haʻamoriraʻa. Nō te mea tā ʻoe haʻamoriraʻa, e tūraʻi ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia au māite, i te māiteraʻa i te taʻata, e te ʻoreraʻa e tūraʻi i te taʻata, ʻia topa i roto i te fifi. Teie te fifi, e vai ra i te nūnaʻa i terā tau, e teie mahana, tē ʻite atoʻa nei tātou i te reira, haʻapiʻiraʻa atoʻa ïa te reira, haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie mahana, e ara māite, e au tātou i haʻapaʻo maitaʻi, ʻia nā reira anaʻe tātou, e riro te Atua i te hiʻo ʻino atoʻa ia tātou. Hōʻē ā teie parau i roto i te Mātaio i te pene 7. ʻĪrava 21, haere i te ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻeiaha ʻoutou e māere, ʻia tae anaʻe i terā mahana, e haere atoʻa mai te tahi pae e parau mai e te Fatu. Tātaʻi na mātou i te temoni, haʻapiʻi na mātou, i poro na mātou, i rave na mātou i terā. Nō Ietu, ʻaita e fifi te ʻohipa tā rātou i rave. Mea nō roto i tō vai hanahana. Nō roto i tā vai ʻārueraʻa. Teie tē ʻite nei tātou i ʻō nei, e haʻavā mai te Atua atoʻa i te vārua e tūraʻi ra ia ʻoe i rave i te reira ʻohipa. E mai te peu i roto i tā ʻoe pūpūraʻa tūtia. Tē mā ra ʻoe i roto i tā ʻoe pūpūraʻa tūtia, e tūraʻi atoʻa te reira ia ʻoe, ʻia ʻore ʻoe e hāmani ʻino i te tahi pae. Nō te mea faʻaroʻo anaʻe tātou i te tahi pae i parau, terā mau taʻata e haere noa aʻe i te pureraʻa, tō rātou ʻāʻau, ʻua hope ïa i te ʻino. Teie, e haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, i te ara māiteraʻa. Mai te peu ē, tē pohe nei tātou i roto i tā tātou haʻamoriraʻa, i roto i tā tātou pūpūraʻa tūtia, ʻua ʻite ïa tātou ē, tō te Atua hinaʻaro. ʻIa nehenehe te haʻamoriraʻa, ʻaore rā te pūpūraʻa tūtia tā ʻoe e tuʻu ra i mua iho, i mua iāna, i niʻa iho tā ʻoe fata. Te mea atoʻa ïa tā ʻoe e ora mai. ʻEita paʻi ʻoe e nehenehe e pūpū hōʻē ʻohipa i mua i te Atua, e te mea tā ʻoe e ora mai i muri iho, e oraraʻa ʻē roa ïa. Nō te reira te Pīpīria e parau ai i roto i te Timoteo 2, i te pene 3, e te ʻīrava 5, faʻaararaʻa teie nā Paulo ia Timoteo. Tē ʻite nei tātou i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, e hōhoʻa paieti tō rātou. Te pūai ra o te reira, ʻua hunahia ïa. ʻUa ʻite maitaʻi Paulo ē, ʻia tae te anotau hopeʻa, e rahi aʻe te taʻata i te faʻahua faʻaroʻo, faʻahua paieti i mua i te taʻata, tā rātou rā peu e rave ra. ʻAita rātou i ʻite ē, tē haʻafaufaʻa mai ra te Atua i terā. Noa atu ā ʻaita te mau taʻata e ʻite ra, te mea e vai ra i roto i tō ʻoe ʻāʻau, te mea e vai ra i roto i tō ʻoe upoʻo, ʻua ʻite ra te Atua, e nehenehe te Atua e parau mai ia ʻoe, ʻia ʻore ʻoe e faʻaea. Faʻahiti na Ietu i teie parau. Tā ʻoe e tuʻu i te ʻohipa i te vāhi pōiri, taʻitaʻi mai te Atua i te vāhi māramarama. Te huru ia teie o ʻĀtana, te huru teie o teie taʻata. Parauhia ʻeiaha e ʻohi hōʻē ʻohipa i haʻamauhia, ʻaita ʻo ʻĀtana i faʻaroʻo. Nō te ʻiteraʻahia ē nāna i rave, i reira tōna fāʻiraʻa maoro roa. Nō reira, te tahi mau taime ā, mai te peu ē tē paraparau noa mai nei te Vārua o te Atua i tō tātou ʻāʻau, mea maitaʻi aʻe paha e faʻaea, ʻo te mea, nehenehe tātou e haʻamā ia tātou iho i mua i te taʻata, e mua i te aro o te Atua. Tā ʻoe ʻohipa e tuʻu i te vāhi pōiri, ʻa faʻaea mai te Atua i te vāhi māramarama. E riro te Atua e parau mai ē, mai tāʻu i parau nei ʻua fiu vau i te tūtia a te ʻĀti Iuta i terā tau, tā ʻoe atoʻa. Tā ʻoe e manaʻo noa ra mea maitaʻi. Te manaʻo e vai ra i te parau tuahine Adeline, ʻaita e fifi te ʻohipa pureraʻa. ʻAita e fifi te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara, nō te fāʻiraʻa hara. ʻIa rave anaʻe ra, ʻa rave pāpū. E ʻa huna, ʻia tanu roa. ʻIa paʻi e haere hau ai i te mau tura hapu, nō te hapu faʻahaʻi ra roa, hūʻai faʻahou mai. E te reira te fifi o teie nūnaʻa, ʻaita te parau e tūʻati ra i te mea e orahia ra. E mai te mea ra, e rave anaʻe i te ʻohipa pureraʻa, e ora anaʻe i te oraraʻa pureraʻa, e ʻua ʻāmene anaʻe te pure, ʻua oti. ʻEita paʻi terā oraraʻa pureraʻa e ʻāpeʻe ia ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa. Terā ia te mea tā te Atua e, ʻaita te Atua e māuruuru ra. Nō te reira tātou e pure, nō te mea hinaʻaro ra tātou, ʻia pohe tō tātou nātura taʻata i roto i te ʻevaneria, e nā te ʻevaneria e arataʻi tō tātou ʻāʻau i te roaraʻa o te reira mahana. E te reira, te vai ia te reira paruparu, te reira tāuʻa ʻore, i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi a te Atua. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou, e faʻaitoito mai tātou, i reira tātou i ʻite ē, ʻaita e mea moʻe i mua i tō tātou Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō te reira mau pāhonoraʻa, mau haʻamāramaramaraʻa mai. Te tūtia tā te Atua e hinaʻaro mau ra nō ʻō mai te taʻata. E ʻite mai tātou i te reira i te Taramo 51, ʻīrava 17. Te uiraʻa ra. Nō te aha te Atua i faʻariro ai teie tūtia, e ʻo te mea faufaʻa roa e te hinaʻarohia e ana. E taiʻo mai tātou i teie ʻīrava. ʻO tā te Atua tūtia hinaʻaro ra, ʻo te ʻāʻau paruparu ra ia. ʻO te ʻāʻau paruparu ra, e te ʻoto ra, e ʻore roa te Atua e vahavaha i te reira. Māuruuru metua. E, māuruuru, māuruuru maitaʻi. I reira tātou i ʻite ai e parau a te Atua. Mea nehenehe te parau a te Atua. E ʻaita atoʻa te Atua e vaiiho ia tātou i roto i te reruraʻa o tāna parau. Nō te mea Tāvita iho te parau ra i ʻō nei. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava i ʻō nei ē, ʻo tā te Atua hinaʻaro ra, ʻo te ʻāʻau paruparu ia. E ʻo te ʻāʻau paruparu e te ʻoto ra, e ʻore ia te Atua e vahavaha i te reira. Teie, te manaʻo tumu teie, nō te ʻiteraʻa a te Atua ia tātou. Nō te mea e toru hōhoʻa teie tā tātou i ʻite mai nei. Te mea mātāmua te rave peuraʻa i roto i te pūpūraʻa tūtia. Te piti, te fāriʻi maitaʻi ra e ora i roto i te ʻāʻau tūtia. Te toru, te ʻite ra ia tātou ē, te nātura, e te ʻāʻau tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻaore ra te vārua o te taʻata tāna e hinaʻaro ra, ʻia tomo na i roto i te tūtia, terā tāna hinaʻaro. ʻIa nehenehe ʻia pūpū na ʻoe i te tūtia, tō ʻoe iho te ʻāʻau e pararī nā mua. ʻIa pūpū na ʻoe i te tūtia, tō ʻoe iho hape tā ʻoe e ʻite nā mua. E ʻia ʻite ia tātou ē, terā ia te taʻa ʻē i roto i te pene hōʻē. Pūpū noa hia i te tūtia, fāʻi noa hia i te hara, paraparau noa hia i te parau nō te here, nō te aroha, nō te tātarahapa. Teie rā, tō rātou iho ʻāʻau, tō te mau taʻata e parau ra i teie parau, ʻaita roa atu ʻia tini ai te reira faito. Nā ʻō ra ia te Atua, ā, mea taoʻa ia ʻoutou. Mea nehenehe ʻoutou e paraparau i te tātarahapa i te faʻaʻoreraʻa hara i te tahi pae, ʻo ʻoutou iho rā ra, ʻua ʻī ia tō ʻoutou ʻāʻau i te ʻino. Teie, nā ʻō ra ia te Pīpīria ia tātou i teie taime, te feiā paʻi, te ora ra i terā oraraʻa, i roto i te Atua. Hinaʻaro ʻoe ʻia ʻite mai te Atua ia ʻoe. Hinaʻaro ʻoe e fāriʻihia mai ʻoe i te mau moʻa o te Atua. Te haʻapāpū mai ra te Pīpīria ia tātou ē, tā te Atua tūtia hinaʻaro. Tō ʻoe ia ʻāʻau, terā ʻāʻau, tō te mea tō te parau mau, terā tūtia tā ʻoe e pūpū ra, ʻaita ʻoe e pūpū ra nō te tahi nā mua, pūpū ʻoe nō ʻoe iho nā mua roa, ʻia nehenehe terā, terā tūtia ʻia pararī iho ia ʻoe. Tē nā ʻō ra te Pīpīria i ʻō nei ē, terā ʻāʻau paruparu, terā ʻāʻau fāriʻi. E roto i te reira faito, tē ʻite ra ia tātou i te parau o teie vahine faʻaturi i roto i te Ioane i te pene 8. E ʻohipa i tupu i roto i tōna oraraʻa, ʻua fārerei ʻōna i te tūtia mau. I roto i te pariraʻa a te taʻata iāna, i roto i tōna oraraʻa ʻino, e aha tā tātou e ʻite nei, nā ʻō mai nei Ietu iāna ē, eʻita tō ʻoe e faʻautuʻa ia ʻoe. Haere rā, ʻeiaha ʻoe e hara faʻahou ia. Tē vai ra te ʻāʻau mau tātaʻitahi, teie mau taʻata, ʻua ū teie mau taʻata i roto i te parau nō tā rātou pūpūraʻa tūtia, i roto i tā rātou māʻimiraʻa i te Atua. E tō rātou iho ā te ʻāʻau nā mua i pararī, tō rātou iho te ʻāʻau nā mua i manahia i teie parau. E te reira e haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa ia te reira nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa nō teie mahana. Mai te peu ʻaita terā ʻevanelia, ʻaita e rave e tauiraʻa i tō tātou ʻāʻau, i tō tātou huru, nā hea ia te tahi pae, nehenehe e ʻāpeʻe atoʻa i terā. Te fifi e vai ra nā mua atu. Parau ia mea mā nā ʻō, ʻo ʻoe iho ra rā, ʻaita ʻoe nā reira ra. E te reira, ʻaita e mea moʻemoʻe i te mata o te Atua, mai tā e parau hoʻi ra vau ra, tei te Atua te parau hopeʻa. Manaʻo noa atu ā te taʻata e faʻaoti i tāna raveraʻa, i tāna faʻarapuraʻa, i roto i tāna ʻānoʻiraʻa. Haʻamanaʻo rā. Terā Atua i niʻa i te raʻi, ʻaita ʻōna i matapōhia. ʻAita tōna tariʻa i turihia. Nō te faʻaʻite ia tātou ē, e au tātou nā mua roa ʻia pohe i roto i terā, nehenehe te Atua e faʻaʻite mai, tāna hinaʻaro ra ia tātou i roto i te tūtia, tō tātou ia ʻāʻau. ʻIa parau na te parau o te ʻāʻau i te Pīpīria, e ʻere ia te māfatu. Terā feruriraʻa. Nō te mea tō tātou feruriraʻa, tē nā ʻō ra paʻi Tāvita hōʻē taime, i te Taramo 119, nā hea te taʻata ʻāpī e tāmā i tōna ʻēʻa. Nō te pohe ra i tōna ʻāʻau ʻia vai mā noa i roto i te Atua, mea rave ʻatā i te tahi mau taime. E terā rā, tē faʻaʻitehia mai ra ia tātou ē, mai te peu tē vai ra te reira paruparu, te reira pūai ʻore, ʻaita atu ia e rāveʻa, fāriʻi ra ē ʻua hape, i reira ia te tūtia mau, nehenehe ia e tāpoʻi ia ʻoe i roto i tō ʻoe haʻamā, riro mai ai ʻoe e taʻata haʻaparau-tiʻahia, nā roto i te aroha, e te maitaʻi o te Atua. Terā, tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru metua, hoa here mā, e haere tātou i te Tenete, pene 4, mai te ʻīrava 3 tae atu i te 7. ʻUa ʻite tātou i teie nei ʻāʻamu, te parau ia nō te pūpūraʻa tūtia a Taina e ʻo ʻĀpera, e taiʻo atu ā rā vau i mua ia ʻoutou. E tae aʻera i te tau i haʻapaʻohia ra, ʻua hōpoi atu ra Taina i te māʻa o te fenua nei, ei ō nā Iehova. E ʻua hōpoi atoʻa hoʻi ʻĀpera i te hōʻē māmoe maitaʻi, e te pori ia nō roto i te nānā ra. ʻIte mai ra Iehova ia ʻĀpera e tāna ō, ʻāreʻa ʻo Taina e tāna ō, ʻaore ia ʻoia i ʻite mai. Riri roa aʻera Taina, e tuʻatuʻa atu ra tāna mata. ʻUa parau mai ra Iehova ia Taina, e aha ʻoe i riri ai, e aha hoʻi i tuʻatuʻa ai tō mata na? ʻIa rave ʻoe i te parau maitaʻi ra, e ʻite ānei e ʻitehia mai? E ʻaore i maitaʻi ra, tē vai ra te tāraʻehara i te ʻūputa na. E auraro ra ʻoia ia ʻoe, e ei niʻa aʻe ʻoe iāna. ʻOrometua, roto i teie nei ʻāʻamu paʻi, e aha tā te ʻāʻamu nō Taina e ʻo ʻĀpera e faʻaʻite mai ra ia tātou, nō niʻa i te tūtia fāriʻihia, e te tūtia fāriʻi-ʻore-hia. Māuruuru metua. Māuruuru maitaʻi. Ā, i rāua aʻera, tā tātou i ʻite iho ra, i teie pene hōʻē, terā rave peu noa, ā? Tei roto noa ia te ʻāʻau i te ʻino, rave noa i te ʻohipa a te Atua, haʻapaʻo noa i te mau ʻōroʻa tā te Atua i tītau mai. Roto i te tuhaʻa piti, roto i te Itaia i te pene 56, terā ia taʻata e hinaʻaro ra, e tāmata paʻi i te peʻe i te Atua mā te hōpoi i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua. Te toru o te hōhoʻa tā tātou i ʻite mai nei i te pāpaʻi terā mau, tē faʻaʻite mai ra ia tātou ē, te vāhi rahi tāna hinaʻaro ra, ʻia nehenehe te tūtia ʻia vāvāhi i te ʻāʻau. E te tūtia rahi tāna hinaʻaro ra, ʻia fāriʻi ia te taʻata hara ē, e taʻata hara ʻoia. Fāriʻi ʻua hape, fāriʻi tātaʻi, fāriʻi ē, ʻeiaha e hara faʻahou ia, fāriʻi haere i mua. ʻIa hiʻo rā tātou i ʻō nei, tē vai ra ʻo Taina rāua ʻo ʻĀpera. Tēnā tamaiti nā ʻĀtamu rāua ʻo Eva. Te mea tei rāpae rātou i te ʻō i ʻEtene. Tē ʻō nā tātou i roto i te Tenete pene toru i te ʻīrava 24, te 23 nā mua roa. ʻUa tiavaru atu ra te Atua ra ʻo Iehova iāna i rāpae i taua ʻō i ʻEtene ra, e faʻaʻapu i te fenua nō reira hoʻi ʻoia ra. Tiahi atu ra ʻoia i te taʻata i rāpae, ʻua tuʻu ihora i te pae i te hiti o te rā, i taua ʻō i ʻEtene ra, te terupi mā te ʻoʻe ura ra, e fāriuriu haere, e tīaʻi i te ʻēʻa i te rāʻau ora ra. Tae mai tātou i te pene maha, tei rāpae rātou i te ʻō i ʻEtene, nā rāpae noa atu ai rātou e mātaʻitaʻi i te vāhi, i reira tō rātou nā metua i te oraraʻa hou te hara. Teie nei, haʻapiʻi maitaʻi te Atua ia ʻĀtamu rāua ʻo Eva, ʻia nehenehe rāua e haʻapiʻi i tā rāua fētiʻi tamariʻi. Te parau nō te auraroraʻa i te Atua, te parau nō te faʻaʻiteraʻa i tā rātou hara, nā roto i te pūpūraʻa tūtia. Teie nei, ʻua ʻite atoʻa ra tātou i roto i tā tātou ʻāʻamu nō teie taime. ʻĀpera, taʻata faʻaʻamu māmoe tei auraro ʻoia, mea tei haʻapiʻihia ʻōna e tōna nau metua. ʻĀreʻa ʻo Taina, faʻaʻohiparaʻa ʻōna i tōna manaʻo maitaʻi. Terā ia tōna auraʻa, tā te ʻāʻau i faʻaoti, tā te ʻāʻau i parau. ʻIa hiʻo maitaʻi anaʻe tātou i te taʻa ʻē i roto i te Taramo, tā tātou i taiʻo ra ē ʻo te tūtia tā te Atua e hinaʻaro te ʻāʻau paruparu. Te ʻiteraʻa ia te taʻata tātaʻitahi tōna hape, e tōna ʻino. Fāriʻiraʻa te taʻata tātaʻitahi mai te taʻata rave hara, te taʻata rave parau ʻino, i te taʻata rā i parau atu ia Ietu e te Fatu ē. ʻIa tae noa atu i tō ʻoe ra pātireia haʻamanaʻo mai ʻoe iaʻu. ʻIa tae noa atu i te mahana ʻoe hoʻi mai, haʻamanaʻo mai ʻoe iaʻu. Nō te mea ʻua ʻite ʻoia e taʻata hara ʻoia. ʻIa haere anaʻe mai tātou i ʻō nei, ʻua faʻaoti te ʻāʻau o Taina, i te hōʻē ʻohipa maitaʻi, tāna e manaʻo ra ē, nehenehe ʻōna e faʻaʻī tua, faʻacompléter paʻi ia, faʻaʻī tua paʻi tā te Atua. Tā te Atua i rave nō te haʻapiʻi ia ʻĀtamu rāua ʻo Eva nō niʻa i te pūpūraʻa tūtia, maoti rā, e pīnia māmoe. Teie nei i roto i te parau a te Atua, ʻua taʻa maitaʻi ē, e aha tē ravehia nō niʻa i te pūpūraʻa tūtia. Haere mai nei rā Taina i roto i tōna ʻāʻau maitaʻi, ʻāʻau maitaʻi tōna i te rave i tāna, te mau maitaʻi o tāna faʻaʻapu. ʻAita rā te Atua i ani mai i te reira. E te reira te vāhi taʻa ʻē. Hōʻē ā huru atoʻa te reira ia tātou i teie mahana. Faʻaue anaʻe mai te Atua ia tātou, terā tā ʻoe e rave. ʻEiaha ʻoe e haʻapiʻi i te Atua i te parauraʻa, e teie. E teie e nehenehe e hōroʻa noa atu, nō te mea nā te ʻāʻau teie i faʻaoti. E, tā te ʻāʻau terā i parau, tā te ʻāʻau te reira i faʻaoti. ʻAita rā te Atua i parau mai terā. I roto i te pāpaʻi Taramo, tā te Atua e tīaʻi ra i te taʻata, ʻia fāriʻi i te taʻata ē, i tōna hape, e tōna ʻino. ʻŌ nei, tei roto tātou i te parau o te haʻamoriraʻa, te parau o te pūpūraʻa tūtia, ʻia faʻaue mai te Atua, terā tā ʻoe e rave, ʻeiaha ʻoe e faʻanaho, mai tā ʻoe e manaʻo ra. E te fifi rahi te reira i teie mahana i roto i te faʻaroʻo teretetiano. Parauraʻa i teie mahana, ʻua nuʻu te tau i mua, nehenehe tātou e hiʻo i roto i te tau, faʻaʻohipa i te mau mea e vai ra i roto i te tau, nō te faʻatanoraʻa ia i te hiʻoraʻa e vai ra i roto i te parau. E te parau nei au i teie poʻipoʻi ē, eʻita tātou e nehenehe nā reira. Te mea i parauhia mai te Atua, nō te mea e huru taui ʻore tōna. E tāna parau, te parau te Pīpīria ē, e tiʻa tāna parau i te vai māiteraʻa e a muri noa atu. Terā ia tōna auraʻa, e ʻere paʻi nā te huru taʻata, e ʻere nā te peu taʻata, e ʻere nā te au taʻata, e tauiui riʻi ia tātou. Noa atu nō roto mai te ʻāʻau. Tā te Atua e hinaʻaro ra nā roto mai te ʻāʻau, maoti rā, tē ʻite ra ʻoe e taʻata hara ʻoe, tē ʻite ra ʻoe ʻua ʻino ʻoe, tē ʻite ra ʻoe ʻua hape ʻoe, i roto i tō ʻoe ʻāʻau, nehenehe te Atua e ʻite atoʻa i te parau nō te auraro. I roto i teie i tō Taina, ʻaita Taina i auraro. E nā tōna auraro ʻore, noa atu nā te ʻāʻau terā i faʻaoti. Nā tōna auraro ʻore, tōna faʻatura ʻore, i tūraʻi i te manaʻo ʻino i roto iāna, ʻōpua ai ʻōna e taparahi ia ʻĀpera. Tātou atoʻa i teie mahana atoʻa, feiā e faʻaroʻo mai nei. ʻIa ʻite anaʻe tātou ē, ʻaita te Atua i parau mai terā. E reira tātou e tāviri ai te parau. E reira tātou e faʻatiʻaturi ai te taʻata, e terā tā te Atua i parau, e ʻaita hoʻi te Pīpīria e parau ra mai te reira. Nehenehe atoʻa te ʻino e ō mai i tō tātou ʻāʻau nō te mea eʻita tā tātou haʻamoriraʻa e ʻitehia mai. E te reira e haʻapiʻiraʻa rahi te reira nō tātou, e piti haʻamoriraʻa teie, hōʻē haʻamoriraʻa teie tā Taina ʻua niuhia i niʻa i te manaʻo taʻata, ʻāreʻa tā ʻĀpera, ʻua niuhia i niʻa i te auraro. E te reira e haʻapiʻiraʻa rahi te reira nō tātou i teie mahana, e nehenehe te Atua e tauturu ia tātou e faʻaitoito maitaʻi i tō tātou ʻāʻau, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te pūpūraʻa tūtia rave peu noa, ʻaita te Atua e hinaʻaro atoʻa i terā tūtia pūpū noa ʻoe i te tūtia hāmani ʻino noa ai ʻoe i te taʻata, ora noa ai ʻoe i tō ʻoe oraraʻa pure, tō ʻoe oraraʻa faʻaroʻo, tē hāmani ʻino noa ra ʻoe, tē tōtōā noa ra ʻoe i te taʻata. Te piti, mai te peu e hinaʻaro ʻoe i terā Atua, e hinaʻaro ʻoe e pūpū maitaʻi i tā ʻoe tūtia, ʻa hinaʻaro i te Atua mā tō ʻāʻau, mā tō vārua, mā tō pūai ē ʻia hope. Nā reira anaʻe tātou i te taʻahi, nā reira anaʻe tātou i te ora. E tūraʻi te reira ia tātou, terā parau tā Tāvita e parau ra, ʻāreʻa tā te Atua tūtia hinaʻaro, ʻo te ʻāʻau paruparu ia. E ʻite anaʻe ʻoe i tō ʻoe, parau tātou ē, i tō tātou viʻiviʻi i mua iāna, nehenehe te hōʻē Faʻaora e haere mai. ʻIa parahi anaʻe te Faʻaora i tō tātou ʻāʻau, nehenehe ïa te auraro e roaʻa mai i tātou, mai iā ʻĀpera. Noa atu ā terā auraro ē ʻua tūraʻi iāna ʻia pohe, ʻua manaʻi tōna toto hara ʻore. Tē vai ra rā te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, te faʻafārerei i te feiā i haʻapaʻo tā te Atua parau, ʻia tae i te ʻotoraʻa pū hopeʻa. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua. Hepera pene 11 ʻīrava 4. Tē taiʻo atu nei. Nō te faʻaroʻo i maitaʻi roa ai tā ʻĀpera tūtia i pūpū i te Atua i tā Taina. I parauhia mai ai ʻoia ē, e taʻata parau tiʻa, ʻo te Atua i faʻatiʻa mai i tāna tāʻoʻa horoʻa nāna ra. E teie nei, pohe noa ai ʻoia, tē parau noa mai ra ia i taua faʻaroʻo ra. ʻOrometua, e aha taua mea ra i faʻarirohia ai te tūtia a ʻĀpera e mea faufaʻa roa aʻe i tā Taina? Māuruuru ʻorometua. E, i hiʻo na tāua i tā te Pīpīria tātararaʻa, i roto i te Hepera i te pene 11. Pāpaʻi e Paulo i teie Hepera pene 11, tē ʻite ra tātou, te tahi teie tāpura iʻoa. Tāpura iʻoa teie nō te tahi mau ʻaito ʻo tei ora maite mai i tō rātou faʻaroʻo. Tē vai ra te tahi pae ʻua hiʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Tē vai ra te tahi pae ʻua tāpeʻa. Tē ʻite ra rā tātou i roto i teie tāpura iʻoa tā Paulo e vauvau nei i mua ia tātou i teie poʻipoʻi. Tō ia tāpura iʻoa e ʻita tātou e hinaʻaro nā tātou ā te reira tāpura iʻoa. Nō te mea tē vai ra te tahi mau iʻoa i roto, e ʻere atoʻa te mea huru au roa te reira tāpura iʻoa e vai atu i tā tātou mau ʻētāretia. Hoʻi mai ra rā tātou i niʻa iho i te ʻāʻamu nō ʻĀpera, tē parau ra tā tātou ʻīrava iʻo nei ē nō te faʻaroʻo. E aha te faʻaroʻo? Te tiʻaturiraʻa ia i te mau mea e tīaʻihia nei, e te ʻite i te mau mea ʻaore e hiʻohia nei. ʻUa mātau te ʻāʻau o ʻĀpera i te auraro i te Atua. E ʻere ʻoe e parau noa ē tē faʻaroʻo nei vau i te Atua, e ʻaita vau e auraro. Mea nāhea vau e faʻaroʻo ai, nō te mea ʻua ʻite vau iāna, e terā ʻiteraʻa mea nā roto i te mātauraʻa. Mātau tātou iāna nā roto i tāna parau, ʻite tātou iāna nā roto i te faʻaroʻo, e nā te reira e tūraʻi ia tātou i auraro. E nō te mea te ʻāʻau o ʻĀpera e ʻāʻau auraro tōna, ʻua ravaʻi roa te reira i mua i te Atua, i te faʻatupu i te hiʻoraʻa maitaʻi roa, i te hiʻoraʻa mai te tūtia a ʻĀpera. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa haere mā te piri tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, terā rā. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa ʻore, te faufaʻa ʻore raʻa o te mau tūtia i faʻahitihia i roto i te Pīpīria, e tē faʻaʻite ra e aha te tumu i faʻafaufaʻa ʻore ai te Atua i taua mau tūtia ra. Teie nei, ʻorometua, e aha te poroʻi nō tātou i teie tau, ʻaita hoʻi e pūpūraʻa ʻanimara faʻahou i teie nei, e aha te poroʻi i te nūnaʻa ʻAtevenite, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou i roto i tā rātou tūtia e pūpū atu i te Atua? E aha taua tūtia ra? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru, tuahine Adeline. Te poroʻi tā tātou e nehenehe e faʻatae i teie mahana i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e ʻāpeʻe mai ra ia tātou i teie taime nei. Parau nā ʻoe, te parau nō te pūpūraʻa tūtia, parau terā nō te oraraʻa pae vārua, parau nō te oraraʻa pure, parau nō te oraraʻa tātarahapa, parau nō te oraraʻa faʻaʻiteraʻa hara, e oraraʻa faʻahou, terā te oraraʻa o te pūpūraʻa tūtia. E terā rā i teie mahana, te parau nō Paulo i te Hepera pene 10, e ʻore te toto puaʻatoro, e te toto puaʻaniho e tiʻa e faʻaʻore i te hara a te taʻata, maoti rā te toto o Iesu Mesia, te toto ʻino ʻore. Teie toto tō te Mesia, ʻo Iesu Mesia, teie mahana, ʻua oti terā tuhaʻa i te ravehia iāna i niʻa i te tātauro. ʻUa reva ʻoia i niʻa i te raʻi, e tē riro nei ʻoia e ārai nō tātou i roto i te tiēnī o te raʻi. Tā tātou rā poroʻiraʻa nō teie hora nei, ʻo te faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi. ʻĀtīrē i te rave peu noa i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻAore rā, te manaʻo ra tātou ē, e nehenehe atoʻa e rave noa mai terā, ʻia ʻore rā tātou, ʻia māramarama rā tātou i teie poʻipoʻi ē, nehenehe te ʻino e tupu mai i tō tātou ʻāʻau, mai tō teie nei. E tupu mai te manaʻo ʻino i tō tātou ʻāʻau, nō te mea, ʻaita tā tātou tūtia, ʻaita tō tātou oraraʻa pae vārua, ʻaita tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, tō tātou oraraʻa paieti i niuhia i niʻa iho i te auraro. E nō reira e poroʻiraʻa teie ia tātou pāʻatoʻa. Tā tātou tūtia i teie mahana, ʻo Ietu Metia. E terā Ietu Metia, ʻaita e mea moʻe i roto iāna. ʻUa tiʻa iāna i te faʻaʻite mai ia tātou i te mau mea atoʻa mai tāna i faʻaʻite i te vahine Tamaria. Parau ra atu ē, tēnā tā ʻoe e faʻaea ra, e ʻere ïa nā ʻoe. ʻUa ʻite roa te Atua i te ʻāʻau o te taʻata tātaʻitahi. Nō reira, te rave peuraʻa, te faʻahua paietiraʻa, ʻaita terā i roto i te ʻānaʻiraʻa o te parau, tā te Atua e tīaʻi ra i tōna mau taʻata, i tāna mau tamariʻi. Tē faʻaitoito mai nei ra ia tātou, ʻia ora maitaʻi i tō tātou faʻaroʻo, terā ïa tōna auraʻa, tē ora maitaʻi ra i tōna faʻaroʻo, terā ïa taʻata ē, ʻaita tōna ʻāʻau e hinaʻaro ra, te tōtōā i te tahi pae, te hāmani ʻino i te tahi pae, e te tahi tuhituhi i te tahi pae. E tūraʻi ra te reira ia tātou, te ʻiteraʻa nā mua roa i te tūtia. Haere mai te tūtia nō tātou te taʻata tātaʻitahi. E nā te reira tūtia e tūraʻi ʻia pārahi mai Ietu ia tātou. E nā te reira tūraʻi ia tātou ʻia auraro i te ʻohipa rahi tāna i rave nō tātou. ʻO te mea te taʻata e ora maitaʻi i tōna faʻaroʻo, te taʻata te reira e ʻitehia mai e te Atua. Nō reira, e nehenehe te Atua e tauturu mai, faʻaitoito mai i tō tātou ʻāʻau. Nā roto anaʻe ia Ietu, te parau ra Paulo, i roto i te Firipi, pene 4 i te 23, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa e te Metia, i te tauturu mai iāʻu. ʻIa maitaʻi roa tātou, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, te mau tūtia faufaʻa ʻore, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, faʻaroʻo mai nei tātou i te tātararaʻa a te tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou, e tē vaiiho atu nei mātou i teie ʻīrava, tauturu ai ia tātou tātaʻitahi, te Taramo 51, ʻīrava 17 tā tātou i tuatāpapa mai i rau aʻena. ʻO tā te Atua tūtia hinaʻaro ra, ʻo te ʻāʻau paruparu ïa, ʻo te ʻāʻau paruparu ra e te ʻoto ra, e ʻore roa te Atua e vahavaha i te reira. Te poroʻi hopeʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i roto i te toeʻa o teie mahana, e ma te parau atu ia ʻoutou ē, ananahi, fārerei faʻahou ā tātou. Nō reira, nā tō tātou ʻorometua ïa e pūʻohu mai ia tātou i te pure faʻaotiraʻa, māuruuru anaʻe, e pārahi anaʻe. Māuruuru i tō mātou Atua, nō teie taime tā ʻoe e vaiiho ia mātou, ʻia parau i tā ʻoe parau, e ʻia nehenehe te mau ʻāʻau atoʻa ʻia faʻaroʻo, e ʻia ʻite i te mau rēni tā ʻoe e tīaʻi mai nei ia mātou. Haʻamaitaʻi mai, ʻohipa mai tō ʻoe Vārua, mai tā ʻoe e faʻahiti i tā ʻoe e parau i te Apokalupo, e tariʻa tōna, ʻa faʻaroʻo i tā te Vārua e parau nei. Nō reira tauturu mai, faʻaitoito mai ia mātou, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.